Witōm piyknie. Posłuchejcie dzisiej ô Zofii, ô Zosi, ô Zośce. Jak mocie radzi to moje wyrządzanie, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał, co by tōm naszōm rzecz usłyszało co nojwiyncyj ludzi. Tōż Zofije roz w roku. Wszyskim Zofijōm winszujōm wszyskigo nojlepszego. A hańdowni to było miano, co sie dowało dziołchōm w co drugij chałpie. Tōż na dziedzinie było moc Zofek, Zofii, a Zofijek. Gans podobnie było aj z Józefami, Franckami, a Henkami. Zofija z jynzyka greckigo znaczy mōndro. Tōż isto skyrs tego tela Zofijek było dycki na cieszyńskij ziemi. Bo fotrowie chcieli, co by jeich dziołcha była chytro, a umiała se w żywobyciu wszysko do porzōndku zrobić. A tako Zofija, jak już była starkōm, to już była gans mōndro, a jak zaszła wnukōm pogŏdki a bojki wyrządzać, to iny ôtwiyrały gymby, a ôczy wybłyszczały. Ale była jeszcze takowno Zofija, co sie na niōm prawiło, że je poiścano. Mo miano 15. moja, a spōminōmy se na niōm dycki, jak z chmōr zaczyno kapać deszcz. Bo ludzie sie dziwali ôd dowiyn downa na czas, a wyszpekulirowali, że dycki w połōwce piōntego miesiōnca padze. A było aj tak, że miasto deszcza padoł śniyg. A kie 15. moja je Zofije, tōż ludzie zaczli rzōndzić, że sie poiścała, tōż skyrs tego z nieba kapie woda. Ale deszcza dycki trzeba, bo przeca ô to niydowno gaździno posadziła flancki, zorka pietruziyli, marekwie a cebule. Tōż niych Zofia poro dni poiszczy, bo ziymeczka teroz rada wodã pije. Ale sōm takowne roki, że Zofija tyj wody wyleje za moc, a w tyn czas rzyki topiōm chałpy a piwnice. Mało wody jak je, to je źle, a kupa jak wody je, to tyż niy ma dobre. Tōż lepsze, co by Zofija iścała tak, co by sie na zogrodzie zazieliniło, a co by niy było kupa wody. Ale na Zofije sie prawiło aj, że je zimno, bo dycki tak bywało, że w połōwce moja sie na polu wyziōmbiło, a trzeba było drzewa prziniyś ku blasze a zachajcować. Gor starka gōniła starzika, co by do kachloka wciepoł wōnglo, bo jōm przeca rewma krynci. Zofija to je szumne starucne miano. Jak sie wōm urodzi dziołuszka, to dejcie jij Zofijka, a uwidzicie, jako bydzie chytro a szykowno. A z poiścanej Zofiji se nic niy rōbcie, bo dycki po nij przidzie szumny czas ze słōneczkiym, a bydziecie widzieć, jak sie wōm bydzie na zogrodzie wszysko zielinić.